Nú mǎ ɖɔ, mi sɛ wá nú mǎ ɖɔ. Lě xwelě ɖokpó jɛ jí ɖíe, bɔ Awɔnlin to ɔ́, é sú dógbó tɔn lɛ́ɛ sín hɔn dó to mǐtɔn, ɖó nǔɖé un ɖe wú bó ɖó hǎ hwe tɔn nu. Ahwi ɖibla xo mɛ ɖo tomɛ fí. Có ɔ́, togán e ɖo to yɛ nu é, é dó hwǐhwɛ́ lanmɛ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, bɔ toví tosi, mǐ bǐ mi ɖe mɛjɔmɛ fɔ. Nǎ ɖɔ lɔ ɔ́, mi dó gǒ dó lanvɛ mɛ, bó ɖɔ: Kócóé nɔ kú kócóé, bɔ aditi nɔ kú aditi, bɔ mi vɔ́ kan bó lɛ́ ván, bó ɖó nǔ hǎ Awɔnlin mɛ vo. É bɔ wǔ ǎ. Nǔ e nɔ gbɔ ada nú sɔ́ ɔ́, sɔ́ xomɛ wɛ ka ɖe e. Vǐ e gbɛ́ ɖɔ nɔ émítɔn kún ná dɔ́ amlɔ ó ɔ́, é lɔ ɖíe ma ka dɔ́ amlɔ ǎ e. É xɔ hinwun sín dɔ̌n. Yǒzo e gbɛ́ é, é vún blá Awɔnlin to ɔ́, Awɔnlin toví lɛ́ɛ ba gbɔ̌n kpo. Fa wɛ fa dó mǐ lɔ ɔ́ ǎ mɛ. Amɔ̌ nǔnywɛ́ zinzin, sɛ́ nǔnywɛ́ e ayǐhɔ́ngbe ɔ́ kpó Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ kpó ka ná Patrice Talon ɔ́, é zán. É zán bɔ mǐ ɖó nǔ hǎ tawun bɔ égbé din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná nyi akɔ́n wɛ. Ɖɔ títígwetí e mǐ nyí ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná gbɔn ali mǐtɔn ajinakú mɛ vo. Wi wɛ nyí bɔ mǐ xɔ dó ta nú mǐɖée, bó ná ɖɔ adǎn ma cyó nú mǐɖée, bó ná dó gbe nú gǎn hɔnyitɔ́ e ɖo to yɛ nu lɛ́ɛ, bó ná dó gbe nú acɛkpikpa ɔ́ bǐ. Toví tosi lɛ́ɛ tɔn nɛ́ ka wɛ zun kwíkwí ma kwí nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xlɛ́ wɛ mǐ nyí, bó nyí wuntun ɖo kɛ́ ɔ́ bǐ nukɔn égbé. Adǎn ma cyó nú mi. Afín ɖíe kó vún blá afíngbátɔ́ e. Toví tosi e mi, mi ɖó jiɖe dó acɛkpikpa mɛɖaxó Patrice Talon tɔn wú, bónú mǐ ná sɔ́ to yɛ dó afɔ ɖagbe jí ɖo ali ɖagbe xo. Mi bo wá ná nyí é yi zaanɖé. Nú mǎ ɖɔ, mi sɛ wá nú mǎ ɖɔ.